Santillán, quiero invitar, por favor, a tres personas muy especiales, Leslie Santillán, Melanie Santillán y David Santillán. Son los hijitos de pastor. Era una sorpresa. Un fuerte aplauso, por favor. Pastor no sabía. Estaba todo fríamente calculado. Que Dios bendiga mucho. Está aquí la familia completa. Y vamos a invitarle a Pastor Luis Santillán y a su esposita para que nos den la bienvenida y empezar con este tiempo de celebración de nuestra Iglesia Kichwa Fuente de Vida. Buenos días, mis queridos hermanos, buenos días, mis queridas hermanas, visitas, conocidos, que Dios les bendiga. Es una alegría verles, ver esto lleno. Les doy una cordial bienvenida a nuestra casa, la casa de la Iglesia Evangélica Alianza Kichwa Fuente de Vida. 25 años hemos estado cumpliendo. 25 años de trabajar. El servir a Dios es lo más maravilloso, es lo más lindo. Les aseguro eso, pues mi esposo y yo hemos estado trabajando estos 25 años de alguna o de otra manera. Por eso, otra vez, bienvenidos a todos y disfrutemos, queridos hermanos, queridas hermanas, visitas, amigos, de este momento, y todo sea para la honra y gloria de nuestro Dios Todopoderoso. Tukuylla shayaripashunchi, pongámonos de pies, por favor. Es tiempo de alabar al Señor, es tiempo de escuchar más de la palabra de Dios, es tiempo de decir gracias a Dios por los 25 años de la vida de la Iglesia Fuente de Vida. Oremos para empezar. Diosta mañapashunchi. Ñukanchita kuyak Tayta Dios, kikin Diosmi ñukanchiman kawsayta kunki, pagui chaymanta. Kikin Tayta Diosmi tukuyta rurashkanki, Diospak shimimi chayta nin. Kikin Dios akllashkanki, punta huchamanta llukchishkanki. Chaypa washaka kikin Diosta servichun churashkanki. Pagui Tayta Dios, na merecikpipash, Tayta Diosmi kuyashpalla shina rurashkanki. Pagui Tayta Dios, kushikushkami kani, kushikushkami kanchi, ñukanchi kusa warmi, ñukanchi familia Santillán Montalvo, y shinallata tukuy kay iglesia pushakkuna. Kipalla ashtawan kikin Diosta pagui ninakushun. Jesucristo kaypimi kanki, chaytami kripanchi. Bendiciay, Señor, ñukanchita, sabiduriata karay ashtawan kikin Diospakta rurashpa katinkapa. Na usharinkachu ñukanchi solo. Kikin Dios ayudakpillami tukuyta kikinpa honra y gloriapa ruray ushapanchi. Pagui Tayta Dios kutinpash kaypi pastorkunamanta, shuk iglesiakunamanta kaypi ñukanchiwan, Jesucristopi tantanakushka shuklla wawkipura, turi pani ñañapurami kanchi. Shuk punllaka hawa pachapimi tukuylla kikin Diostaka kashna tantanakushpa, alabashpa kawsashun. Kunanka tukuykunata bendiciapay, kushikuywan tiyanakunkapa, kikin Diosta alabankapa, kikinpak shimikuta rikunkapa, kikin Diosta ninanta pagui nishpa tiyanakunkapa. Jesucristopa hucha illak, hucha illak, hucha illak shutipi. Amén, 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 amén. Muchas gracias. No se canse, por favor. Vamos a continuar con el número 2, Himno Nacional del Ecuador, a cargo de las damas de la Iglesia Kichwa Fuente de Vida. Puestos todos de pies, vamos a entonar las sagradas notas del Himno Nacional del Ecuador.